Sob manu ke welcome moi la channel ke. Aji Tulsi Ghat Bridge kua jaga te ahi kena ase. To dolong to bishi bia hoi kena ase. Moi dekhai dibo, apna khan bi sabi. Aro etu dolong bia howa to etia ama khan sabo. To sob manu video to khotom noha tak sai dibi koi na apna khan sob ke request kuri ase. Dolong to enaka bia hoi kena ase, bishi risk ase. To manu to etu khan bi enaka sanda sanda hoi ase. To yate to manu mura piche te bonabo na keneka. To etia manu namura age te, jokhom napa age te etu khan to bonai dile bhal ase. Start de. Aro sabi, etu jaga, etu etia juntu dekha ase, etu pra 20 feet nisna distance ase. To sabi, etu enaka, enaka sanda hoi kena ase. Yate to moi la suku pra dikhi dikhi kena bike to dui tinta phasise. To khali etu leak ase. Etu leak te bike to berai. Aro etu leak pra ahi bole, etu jaga bi bhangi kena ase, dekhabo. Sabi. Manu mura piche te government bi etu take up kuribo neki? Manu namura age te, jokhom napa age te, manu mura piche te etu ghor te chawal bag bukhi na ahibo. Aro etu table te thaka box te 500 hala to ki meaning hobo? To namura age te yate government khan pra ene some lakhs kharcha kuri dibi na, please. Kile sob safety thaka to bhal ase. Ama khan Naginmara leaders hobi, setup la leaders hobi, alag bosti khan ke jai kena chief guest khan e matile to 50,000, 1 lakh enaka donate kore, aro yate to apna khan bi government pra by chance na bonai le bi, apna khan pra bi olop sai dibi. Ami to bonabole bishi mon, hoile bi ami hat te to poisa nai. Hoile bi moi bi moi la side pra donate kura karne to etu dekhai ase. To apna khan bi morom pra etu to sai dibi aro bonai dibi koina apna khan sob ke moi la side pra humble request kuri ase. To enaka bishi risk ase. Ajikali to horin ekta tak bi murai le to court te case cholai. Aro yate manu muri le to, jokhom pai le to kiman dangor kotha ase. Ajikali to janwar khan nimite, animal khan karne bi kiman safety loi. Hoile bi manu karne iman risk lua to etu to ekdam unacceptable ase. Etu karne concern authority aro yate la setup aro Naginmara la leaders khan pra para tak yate take up kuri dibi koina apna khan sob ke request kuri ase, narukhi na aro utu side ke sabo. Etu ase de bridge la condition to. Pura ena repairing kurina cholai ase eta tak to. Sabi, yate to rod lagai na ase, chene chene, etu to thik ase. Aro side bi, etu bi iman sanda dangor dangor hoi kena ase. To bishi risk hoi jaise. Chutu gari cholabo, chutu gari loi kena aha khan to gari la digi te tokta, parwe tokta hali kena berai ase. Hoile bi tai khan eneka par hoa ke video lobole bi tai khan bi sorom, etu pra moi loa nai. Eneka hi tai khan laga etu kiba tu capture kura nai. Sabi, etu side te bi eneka ase. Yate tu huru muru bacha tu humai jabo. Aro Etu direct pani thakile tu ki jane, second chance bi ase, hoile bi ekko chance nai, pathor ase, direct niche te tu. Girise kole hoise, opor laga ticket katise etu tu. Yate etu jagate bi bhangi kena ase. Etu jaga te bi bhangi kena ase. Sabi, etu jaga bi bhangi kena ase. Etu toh Naginmora side pra ahi kena setup te join hoa laga jaga ase. Etu bhangi kena ase, bishi risk ase. Kile mane, ajikali toh age te koa nishina animal khan tak ke bi iman safety kure. Manu khan toh snake ekta tak bi namorai, hole bi sabi toh manu karne kiba phang laga nishina. Manu etu janwa khan mori bole kiba phang laga nishina hi bonai ase bhangi kena. Etu toh public leaders khan bi aro government laga side pra bi etu khan ke toh immediate action loile bhal ase. Yate manu mura piche te toh bishi beya hobo. Manu jokhom pa piche te bonai le ki meaning ase? Hoile etu manu namura age te, jokhom napoa age te, etu toh bonabole kosis kuribi koi kena moi la family side pra aro public khan bi sob pra koise, moi ke etu bridge opor te video bonai dibi koi kena, etu pra etu bonai di ase. To by chance mistake kiba kibi koi kena thakile maaf kuri dibi, aro channel te narukhi kena hodai sai thakibi koi kena apna khan sob ke request kuri ase. Aro comments te likhi dibi apna khan colony te aro apna khan bosti te enaka kiba expose kuribole la video toh enaka loi kena olabole la thakile toh comments te likhi dibi. Moi ahi kena, nohole moi ke contact kuri dibi, description te moi la phone number dibo, contact kuribi, moi ahi kena video toh loi kena enaka expose kuribo koi kena etu bi janai di ase. Thanks for watching till the end.